Кыӵе ке уж борды басьтӥськисько ке, ваньмызлэсь умойзэ лэсьтыны тыршисько, шуэ туннэ куное. Пичи дыръяз тракторист луыны малпа вал, но улон сюресэз сое валтӥз крезьгур ӧре. Ужаны студент вакытысеныз ай кутскиз нылпи садъёсын, нош бӧрысь будӥз. Табере ваньмызлы сямен тодмо коллективен, «Ингур» капеллаен Москваысь Чайковскийлэн залаз концерт сётӥзы. Туннэ куное Валерий Яковлевич Митрофанов. Ӟечбуресь, Валерий Яковлевич. Ӟечбуресь. Тӥляд нимды сомында бадӟым ужъёсын герӟаськемын. Со «Ингур» капелла но, али со кыӵе вань. Со мужское певческое братство но, со фестиваль. Искусствоосъя школа-интернатлэн ужаны кутскемез но. Вот сомында уж и тӥляд нимыныды. Вот вань-а данъяськон асэныды? Кулэ кадь потэ мыным татын. Ну, вот данъяськон кылэз мон сокем ас бордам ӧй герӟасы. Ну, данъяськыны луысал дыр, но сое паськыт, шара вераны уг дӥсьты, со мынам ваньмыз пушкам. Конечно, мон ас поннам данъяськисько, малпаськисько, тани, не только тани «Ингур» капелла герӟаськемын, мынам трос улон сётэмын вал «Тюрагай» калыкъя ансамбль, эктонъя, кырӟанъя ансамбльын. Отын мон 26 ар ужай вал. Со кылдӥз тани нырысетӥ удмурт хорысь. Со кылдэмын 1935-тӥ аре, со «Италмаслэсь» вазьгес даже, нырысетӥез удмурт коллектив. И вот солэсь историез мыным шуд усиз нуыны, азьланьтыны, 1975-тӥ арысен тани мон сое улӟытӥ нош ик. И вот творческой уже консерватория бере нырысь ик герӟаськемын вал не только «Италмасэн», но тӥни та «Тюрагай» коллективен. Так что таин но данъяськыны пичияк можно. Ну, со сяна, мон трос ужай тани филармониын 20 ар пала. И тоже монэным герӟаськемын тани Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем фестивальёс, туж трос отчын ужано луиз. Собере гуртъёсын ми ортчытыны кутскимы литературалы но искусстволы сӥзем нуналъёс, сыӵе «Дни литературы и искусства» ортчытӥськом вал. Собере нылпиосын герӟаськем искусствоя фестивальёс. В общем-то, али трос вераны луоз, но ваньмыз сярысь али даже тодад но уд вайы. Так что вот ваньзэ огазеяса, да, данъяськыны можно, но сое шара уд данъя, и кин тодэ, со тодэ, кин мынэсьтым ужме дунъя, со дунъялоз азьланяз но. Шонер-а со ивор? Тӥ кошкиськоды «Ингур» капеллаысь? Ну, не то что кошкисько, да, дыр вуиз, мон аслым кемалась пусйи вал, что, ну, малпаськисько вал со сярысь, что, ну, быдэс улонэз отын ужаны шуг луоз, и куке соку дыр вуоз, ку мон аслым сыӵе пукто инмык, что вот дальше ужаны уз луы ни, ну, арлыд но бадӟым, тазалык но лябӟе, а пиослы, егит пиослы кулэ сыӵе бадӟым кужмо кивалтӥсь, выль кивалтӥсь, егит кивалтӥсь. Алигес гинэ малпай, что вань ужам, ужатозям одӥгез репетициез но мон ӧй кельты. Ну, мынам мугъя. Мон пиослы шуисько вал, юало ке: «А туннэ репетиция луоз-а?» Мон шуко: «Вот, али ведь, ну, ӟуч сямен вераса, землетрясение ӧвӧл, цунами асьмен ӧвӧл, значит, кыӵе ке но сыӵе ӧвӧл ведь нимано, значит, соос ӧвӧл ке бере, значит, только если соос луизы ке, соку гинэ репетиция уз луы. А так, всё, музъем уг колья ке, значит, репетиция ортчыны кулэ». Валерий Яковлевич, а вот жаль ӧвӧл-а, сюлэм уг бӧрды-а, кельтӥськоды шуса пиостэс? Ну, конечно, жаль. Конечно, и мон ас понна малпасько, быгатысал на ай, дыр, кужым кӧня ке вань на ай. Но мон шуи ик, аслыз адямилы сыӵе малпаськоно ини, что дыр вуиз ке, умоен кошконо, умой тазалыкен, умоен мед малпалозы, куд-ог тани кивалтӥсьёс, тодӥсько, туж кема ужало, пересьмытозязы, сцена вылэ но потыны уг быгато ни, и кужымзы но ӧвӧл ни тани, шуом, потыны дирижировать карыны, но мынам отчы ужаме ӧз поты, значит, туж умоен мед кошко шуса, вот озьы. Умой тазалыкен, умой малпанъёсын, но кулэ дыръя мон дась юрттыны, пиос куризы ке, кин ужан кутскиз ке мон бӧрсьы, значит, обязательно мон дась юрттыны. Милям же как бы куинь коллектив огазеямын. Капелла самой пичиосыз, самой дышетскыны кутскисьёсыз, кудъёсыз али гуртъёсысь вуэмын, только нырысетӥ вамыш лэсьто, собере тани кӧня ке но быдэ вуэмъёс ини, хор юношей, соослэн нимаз программазы вань, и мужской хор. Кудӥз огазея ни ас котыраз ваньзэс тӥ кин али ужа ини Ижкарын, республикаын, куд-огез тани ветло репетициосы, концертъёсы Екатеринбургысь, Казаньысь, отын милям дышетскисьёс вань ужа, и куд-огез Москваысь тани репетицие вуыло вал. И вот со мужской хор, пиосъёслэн хорзы дась котькуд аре концерт сётыны, возьматыны, что вот капеллалэн таӵе творческой, профессиональной коллективез кылдэмын. Мон тодэмъя, тӥляд «Ингур» капеллае мынэмды уг поты вал, куке тӥледлы ӵектӥзы. Ну, да, со и сыӵе муг кылдэмын вал, мон соку ужасько ини вал филармониын, мыным культура министерствоысь жингыртӥзы: «Валерий Яковлевич, ойдо басьтӥське». Мон аслым сразу малпай, вот кызьы мон быгато, «Италмасын» ужамын, да, «Чурагай» ансамбль ужамын, но мон шуи, мон пӧй дась ӧвӧл, потому что «Италмас» бере, «Чурагай» бере мон одӥг-кык ар вообще ӧй ужа вал коллективен. Мон малпай ас поннам, что вот пиналъёслы кулэ туж вылӥ профессиональной кивалтӥсь. А мон дась ӧвӧл кадь, малпасько, хотя консерваториез быдтэмын, шуко, тани «Италмасын» ужамын. И мон шуи, давайте мон ас вылам басьто со кивалтӥсьсэ нош ик вераськыны соин, может быть, берытскоз, или мукетсэ кинэ ке агитировать каро. Дар дыр быдтӥ, соин но, таиз но вераськи. Но некудзы но мылкыдзы соослэн ӧз ӝутӥськы. Со вал 16-тӥ сентябре 1993-тӥ аре. Мон лыктӥ, шуко: «Ӟечбуресь, пиос, мон тӥляд выль кивалтӥсьты». Вот соосын кӧня ке вераськи, кӧня ке пичияк кырӟам, репетировать карим, собере гинэ мон лыктӥ директор доры, соос паймизы, как, кызьы тазьы, а вот мон пӧй уже репетиция ортчытӥ. Но мон пӧй дась ар ӵоже ужаны, ар ӵоже, больше пӧй быгато, уг а, уг тодӥськы мон. Ну, ар ортчиз, и собере мон малпаськисько ини, вот, ну, так и никин но кивалтӥсь ӧз шеды. Собере капеллаез ӧтизы Москвае, Чайковский нимо залын милемлы шуд усиз 1995-тӥ аре кырӟаны самой, ну, усто концертной залын. Ну и, ну, кызьы кошкод на, программаез дасяно, ну, мон шуко, ладно, кылё на. Милемлы даже Москваын кин со концертъёсты малпаз, даже милемлы ним но сётӥллям. Учкисько афишаын, тани Москваын Чайковский нимо залын хор мальчиков и юношей «Удмуртия». А соку Ижкарын вал ини хор «Удмуртия», кудаз кырӟа, али но со хор вань, и школа но вань, и отын нылъёс гинэ кырӟало. Мынам малпан кылдӥз, а вот коллективлы кыӵе ке но ним кулэ. Одӥг вакытэ мынӥсько репетицие капеллаен. И как будто инмысь мыным сыӵе вазиськон. А вот ним-то вань, «Ингур». Шӧдтэм сярысь кылдӥз, кылдӥз сыӵе «Ингур», ним «Ингур». А малы со герӟаськемын вал? Мон соосын каждый раз шуисько, ми как раз духовной кырӟанъёсты кырӟан кутским вал. Мон соослы шуисько вал: вот кырӟано озьы, что не тӥ кырӟаськоды, а инмысь ваське, отын ангелъёс кырӟало. Инмысь крезьгур чузъяське. Вот мон малпасько, так вот, удмурт кыл сыӵе ӧй вал, вот кылдытом «Ингур», ин гур, и всё. Чебер, чебер. Да. И шуисько, кытысь пе басьтӥды, да, вот потом просто пӧй йырын кылдӥз, и всё. Тӥляд капеллады, со «Ингур» капелла, туж аспӧртэмлыко репертуареныз. Тӥ кырӟаськоды даслэсь ятыр кылъёсын. Со озьы ук, тросгес. Самой яркыт аръёс, кудъёсыз герӟаськемын капеллалэн самой вылӥе тубаменыз, конечно, вот ми 13 кылын даже кырӟаськом вал. Ну, конечно, со программаез секыт возьыны. Но али куд-огез, кудӥз кырӟаз вал азьло ик со программае, шуо: «Валерий Яковлевич, давайте берыктом». Ну вот, давайте, мылкыдды вань ке, давайте. Ну, со туж секыт али. Ну, со туж тунсыко программа вал, да. Туж секыт, да. Со вообще самой сыӵе зарни дыръёс вал капеллалэн. Мон тодэмъя, тӥ крезьгурен улондэс герӟан уд малпаське вал. Ну, да, сыӵе малпан ӧй вал, вот, мон гуртын будэмын, витетӥ классозь Сосновкаын школаын дышетскемын. И, конечно, вань эшъёсы, соослэн весь малпанъёссы тракторист, комбайнёр луыны. Вот мынам тоже малпан вал, со витетӥ классын но ката дышетскем, но механизатор широкого профиля. Ну вот, и витетӥ класс бере монэ апае, кудӥз ужа вал Можгаын крезьгуръя школаен кивалтыса, нуиз Можгала. Ну, мынӥ, ну, пӧрмоз-а, уз-а, сокем мылкыды но ӧвӧл, но раз нуизы бере, тем более милям семья бадӟым вал, кудо ми куать кузя тани пиналъёс, анайлэн и капчи ӧвӧл будэтыны сомында астэ. И собере апае раз нуиз, ну, юрттоно семьялы шуса, мынӥ, быдтӥ крезьгуръя школаез, пыри крезьгуръя училище, и училищеын тани мон крезьгуръя школаез ведь быдтӥ баянист луса, а экзаменме сдать карыны ӧй быгаты, программаме дася, как баянист. Но асьтэм пиналъёс ведь, уката баян ведь трос кужым сётоно солы, трос дыр, и трос заниматься кариськоно вал, трос. Ну и мон пыри дирижёрско-хоровое отделение. Уй ӵоже дышетӥ кырӟанэз, удмурт, ӟуч калык кырӟанэз «Не слышно шуму городского». Сое потӥ, кырӟай, дирижировать кари, и всё. И вот нимысьтыз уже крезьгурен герӟаськон мылкыды кылдӥз мынам только армиен бере. Армиысь вуэм бере, ку мон нош ик берытски консерваторие, вернее, училище, и собере уже умой мылкыдын мынӥ консерваторие. А нош тӥляд, шуиськоды, тӥ тани куать кузя семьяды, куать нылпиос. Тӥ огнады герӟады улондэс крезьгурен, а апайды эшшо, кин сыӵе музыкальный вал? Вот апае монэ нуиз Можгала. Со ачиз тоже крезьгуре огшоры ӧз вуы. Мынам анае войналэсь азьло дышетскемын крезьгуръя училищеын. Вот соку крезьгуръя училище басьто вал гуртъёсысь, даже если соос нылпи школаез быдтымтэ, соку школаос ӧй вал гуртъёсын. Ну, талантливой нылпиосты люкало вал прямо сыӵе школатэк крезьгуръя училище. Ну, а анае дышетскиз фортепиано, со фотографиосыз но вань. Но война кутскиз, училищеез пытсазы, а ӧз-а, уг тодӥськы зэм, но мама кошкиз армие добровольцем войнае. И солэсь азьло со ачиз крезьгуръя училищеын дышетскыкуз, аслэсьтыз сузэрзэ, Рита апайме, вайиз, соку как раз со вакытэ ик кылдӥз вал нылпи школа асьме республикаын. Вот крезьгуръя училище вал, и кылдӥз школа, кудӥз али нимаське ини Республиканская школа искусств, соку школа одарённых детей, школа удмуртов. И со вайиз отчы сузэрзэ. И как раз апае дышетскиз со школаын, собере училищеез но быдтӥз. Вот тӥни та республиканской школаын история отысен кыстӥське. Именно со школаын будӥзы нырысь удмурт интеллигенция. И вот озьы луиз, апае быдтӥз со школаез, быдтӥз училищеез, собере со ужан кутскиз Можгаын крезьгуръя школаын. И вот сыӵе династия луиз. Со анае сое, солы сюрес возьматӥз, со мыным сюрес возьматӥз. Но мынам жаль, тани аслам нылы но, пие но, ну, пие быдтӥз крезьгуръя школаез, скрипкаен, со туж усто скрипач вал, но быръиз аслыз мукет профессия, университетэз быдтӥз, факультет вал солэн, ну, пиар, пиарщикъёсты дасяло вал, али со ужа Москваын, режиссёр телевидениын. А нылы тоже музыкальной школаын дышетскиз, но школа искусствоез быдтэм бере университетэз быдтӥз, али со дизайнер. Иконописной школаын али дышетске, ужа уже реставрационной мастерскойын. Вот, ну, тоже искусствоен герӟаськемын. Так что вот, вань семья сыӵе луиз. Тӥляд крезьгурез валанды, йырады крезьгур со анайдылэсь. Со слух, шуом. Ну, крезьгурез яратон. Ну, соиз но вань, собере вот мон пичи дырысен тани будэмын артэ пересь бабушкаен, пичи Натӥ шуо вал сое. Со туж яратэ вал кырӟаны. И туж усто кырӟа вал. Соос, со вера вал, куке соку тани Григорий Иванович Титовен соос ӵошен кырӟамын фестивальёсын, соку не фестиваль шуисько вал, олимпиада ортчытӥсько вал. И соку весь вера вал, что вот да, ми Гириен кырӟамы ӵошен, но собере ведь сое Москвае басьтӥзы. Монэ пе тоже Москвае ӧтё вал, тоже дышетскымтэ адямиез, кышномуртэз. Но соку солэн пиналъёсыз вал ини, и ӧз мыны, а так сыӵе туж талантливый. Может быть, со бабушка пыр тоже, так сказать, мыным пыӵаз. Собере туж яратэ вал кырӟаны мынам пересь дядя, дедушка, анайлэн атаез, Митрофанов Николай Алексеевич, Митро Мико сое шуо вал. Со тоже яратэ вал кырӟаны. Может быть, отысь но вань на. Тӥляд эшшо одӥгез сыӵе, шуом, улон сюресады люкетэз, тӥ консерватория бере ужады Италмасын, со быдӟа коллектив бере, отын же тоже дышетскон вал, аспӧртэмлыко дышетскон. Да, зэм, зэм, сое мон котьку верасько, тани мыным бадӟым школа луиз Италмас. Мыным туж бадӟым шуд усиз вить ар ӵоже ужаны Италмасын Анатолий Васильевич Мамонтовен ӵош. Со мынам как бы дышетӥсе луиз. Мон котьку шуисько вал, вот консерватория, да, отын дышетӥзы, но зэмос дирижировать карыны, значит, музыке, крезьгурез тодыны, уката удмурт крезьгурез тодыны дышетӥз Анатолий Васильевич Мамонтов. И мон солэсь дирижёрской манеразэ но даже басьтӥ. Италмас соку туж, ну, интыяз уг сылы вал. Ми куать толэзь арлы быдэ пыд йыламы, вернее, сюрес вылын вал. Вот али со вить ар ӵоже ужатозям, Италмасэн ӵош мон ветлӥ гастрольёсы Владивостокысен кутскыса до Калининграда. Кык толэзь тулыс, кык толэзь толалтэ, кык толэзь гужем сюрес вылын. Ну, со тунсыко вал дыр, секыт. Секыт, но тунсыко вал дыр. И весь мон малпасько вал, вот кызьы возисько Италмасын адямиос. Ну, уг кошко, зарплата пичи, маин герӟаськемын соиз, маин, ма соосты, значит, возе Италмасын. Мон бӧрысь ас поннам валай ини, вот лыктӥськод гастрольысь, ну, кык толэзь гастроль ортчиз, всё, шыдэтскиськом. Арня пукиськом спокойно, некытчы но потытэк. Но арня ӵоже, арня улса, вот кытчы ке но мыноно ини. И артистъёс но: а малы концертъёсмы ӧвӧл, малы ӧвӧл, некытчы но ум мынӥське. Куинь арня ортчыса, всё, уже кытчы ке но мыноно. И кыдёке сюресо, и калыкен пумиськоно. И вот Слушайте, вот ӟуч озьы вераса, калыськод, да. Потребность вот кыӵе ке. Висён кадь уже, всё. Вот коллективтэк уд быгатӥськы, сценатэк уд быгатӥськы. И вот со уже вирсэрад пыремын, и вот соин, вот вань мылкыд со вылын. Мон уг но малпаськы вал Италмасысь кошкыны, но тани вить ар ӵоже, вить ар ортчыса монэ, ну, кужмысь кадь, кызьы шуо, куризы ужаны культура министерствоын. Министрлэн воштӥсез луыса. Да, воштӥсе, кивоштӥсез луыса. Мыным сётӥзы арня ӵоже малпаськыны, мон шуи, ну, пумит, пумит, пумит. Мон Италмасын ик ужало. Самой улон инты, улонэз вал соку Италмасын, зарни улонэз, зарни аръёсыз. Ми Москваысь ум бертылӥське вал, собере вормисе потӥм вал всероссийской конкурсын, всесоюзной конкурсын, соку Италмас вал самой усто коллектив быдэс Россия понна. Мукетъёсыз дышетско гинэ вал, Анатолий Васильевич как мэтр, вообще, соиз, ваньмыз кивалтӥсьёс быдэс Россиысь сое лыдъяло вал со самой данъяськымоно, самой сыӵе вылӥ дунъямон коллектив. Мыным жингырто, ну, кыӵе мар мылкыдды, мон, пой, пумит лэся. Вот, ниман ум тодӥське, давайте мынэ и кутэ со ужез. Тоже ӧз на юалэ ни, дась-а тон, ӧвӧл-а. Кабинет дасязы но всё. Да, всё, кабинет тӥледыз вите, мынэ ужалэ. Валерий Яковлевич, а кызьы озьы пӧрмиз, Удмуртия сыӵе вылӥ уровеньын быгатэ вал ортчытыны со Чайковскийлэсь фестивальзэ? Ну, соку вань республика ужа вал тӥни та фестивальлы, вань республика. Ӧвӧл сыӵе республика но, область но кыӵе ке, кудаз сыӵе узыр фестивальёс ортчыло вал. Уката тани зарни аръёсыз вал 80-тӥ аръёсы берло, со кылем дауре ещё. Соку сыӵе ожмаськон вал даже коллективъёс пӧлын, уката Москваысь, Санкт-Петербургысь, соос даже черодэ султо вал лыктыны татчы, курисько. Представляете, вот самой вылӥ дунъям коллективъёс озьы курисько вал нимысьтыз фестивале. Куд-огаз фестивале ми пырисько вал кык-куинь симфонической оркестръёс. И соку вот тани со аръёс йылпумъяськыку, ӧз кыльы ни одӥг но коллектив, хоровой коллектив. Хоровой коллективъёс туж трос вал, али со мында ӧвӧл ни. Вань союзной республикаосысь, тани Украинаысь, Азербайджанысь даже, кин тодэ али, Азербайджан вань на со академической хоровой капелла, уг тодӥськы, значит, Армениысь коллектив, значит, и, ну, ум вералэ ни, тани Прибалтикаысь коллективъёс, ваньмыз татчы вуылэмын вал. Вань коллективъёс, вань оркестръёс, вань хоровой коллективъёс. И, ну, конечно, солистъёс пӧлысь ваньмыз, ваньмыз, кин тодмо вал союзын, ну, чиньыен, можно чиньыя только пусъены, кин бадӟым театрысь ӧз ветлы вал соку. А мон шонер верасько, со фестиваль, со кутсконэз туала Чайковскийлы фестивальлэн? Да, да, да. Ну, так, конечно, ортчытӥське ини со отысь, именно кылдэмын и со отысен историязэ нуэ. Жаляса верано, программалэн дырыз йылпумъяське, и мынам юатэк кельтэме уг луы азьпала малпанъёсты. Но туж жаляса верано, «Ингур» капеллаын табере тӥ ӧвӧл, мыным потэ, тӥ отын, тӥляд нимды бурмемын со капелла борды прям. И соин ик туж, ну, мыным жаль, тӥ отын уд луэ шуыса. Ну, кызьы шуоно, мыным аслым но жаль. Али мон таки вот зэмос ӧй малпаськы на, кызьы мон азьланяз, азьлань быгато улыны, тыршыны капеллатэк. Ну, мыным отчы ӧсъёсты уз пытсалэ дыр, юрттыны мылкыд луиз ке, лэзёзы, дась луозы мыным, дась мынэсьтым юрттэмме басьтыны. Азьпала малпанъёсты кыӵеесь? Мылкыды луиз ке, может быть, кыӵе ке книга но гожтыны «Ингур» сярысь. Вот сюресъёс, али малпасько, вот, некыӵе вот нылпи коллективлэн но сыӵе бадӟым, узыр историез ӧвӧл, и уз но луы ни дыр. Вот одӥг коллектив но ӧвӧл, уката творческий коллектив, вот, нылпиос пӧлысь, асьме Удмуртиысь, сыӵе сюресъёсыз, кудъёсыз вал тани «Ингурлэн». Ӝыны Европа и автобусэн, ну, кӧня сюресъёс. Даниозь вуылӥмы. Австрия, самой-самой зарни нуналъёс, сыӵе Дания, столица, крезьгуръя столица, мировой столица, ми отын вормисе потэмын. Кытысь сое басьтод, кызьы сое вунэтод? Самой-самой соку зарни коллектив, и солэн историез сыӵе узыр, сое просто огшоры уд палэнты, уд кушты, сое просто возёно, ну и, быгатӥз ке кин ке, азьланьтоно. О, книгаен туж усто малпан. Да. Вот озьы, сыӵе малпанъёсын. В общем, мынам пока мылкыды и вань малпанъёсы пока вот герӟаськемын «Ингурен». Валерий Яковлевич, туж бадӟым тау тӥледлы туннэ татчы лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Ну, тӥледлы тау, сюлэмме но вырӟытӥды, бугыртӥды, и соиз но, так сказать, кулэ тоже, мед егитъёс дышетскозы, будозы, и мед герӟалозы улонзэс тани асьме искусствоен. Туннэлы сётэм дырмы йылпумъяськиз, но выль арня ваёз выль куноен тодматскон. Пумиськытозь.